10 minute dhormo desona sunibo Bhogoban Samma Sambuddho hodani. Mata pitu upattanang putta dara sasanggaho. Hoye hoye bo. Mata pitu upattanang putta dara sasanggaho. Anakula sakkamanta etang mangalang uttama. O ma babore seba gorana, buro buri sor sorire seba gorana, dhon dolot tenga poije do tui hameyo sara jibona, tenga poije gari bari ojol oye tor, bank balance-o dado odok, ekkore somaje nomaje jindi jede sat tor joi jogaro ok tor emon ekkan jinghani. Hintu soyong nijor bappo tui obogya goroj, hoda no manoj, tui soyong mabore tui jodi sroddha no gorocchi oi, soyong gorot boi agede sorbore jodi tui sroddha no gorocchi oi, soribore jodi tui sroddha no gorocchi oi, Buddho pujot sibuddanot jinei joto Buddher ki joy, dhormer ki joy goilleyo se punyogan dan pogora oi jai oide. Senotte gorot buro buri une ekkene ecche bakke ebak noi bak mui hiyongot gele. Jodi osuk hi ole aderode paron sen ekkan alada. Hintu aderode no paron, bhattor nanode hosto, daru dhormo hei pai tarare. Se jinissani ekke thik tomok guri di ja poribo ekkene. Ei punyo amot geleyo. Tui jeyuj sindi sibudanot, Buddho pujot jeyuj, to sorbo ba soribo, mile oleyo, ba morot oleyo, to baba ma ma indi, lelecche pet guri agon, adar adar no paron de, badani no paron de, bisera. Don ole ekko osukke bamma, ei memory ekka loss onei sere sere manuj ondo sedokke gurinei. Hon daru goni hokke hebo hobor no pang. Pani bodol lodongle attan girgicche babedi ekko manuj nei. Indi Buddho pujo holak bego mujungedi boji nei, Buddher ki joy, dhormer ki joy, tui golle goyo. Se punyogan dan pogora obo, complete ne jinijjen no tebo, haron to bamma ajolun duk padon de. Senottei mata pitu upattanang, o bamma sebattun, buro buri seba goranattun, sor sorire manyo gunyo goranattun, sebona tobona goranattun akke etang mangalang uttamang. O mongolo pottan do akke gorottun arambo oi na. Senotte bamma buro burire, sor sorire sojjo dojjo gurinei seba pujo gora pore. Ekko mile puo bo no jade, tar bana dibe bamma tattun. Boyo jebo mottun serbo bamma oyon, se jinissen nijo monanot dhormoganore jaga dinedi ei sroddhagan ana puribo ekko milettun. Abana bili onek agon je sedokke guri, ode bo to jebak belok telok oi jebak goi, mile hudukko thande edokke gurinei. Nijo soro hudummo gun etton hole, nijo mon ekko hudummo gun bile bera etton, honobare etton hole, ekgale madong, ekgale no madong, dole hudu ekkan ham agede dong hole, solona dinei hudu jebak goi. Soyong nijor bap maun etton hole, o, hi loi hebo, hi rani dibo, ekkore pide duibo, nahi pai gattega dibo, hobor no pai. Ei dhoronor mile than. Se dhoronor manjor mongol noi jinghani. Sedokke thande. Morodo sedokke. Nijo bap maun sroddha seba gorana dorkar. Hintu sor sori ele onek morot agon se arsal loi. Ei, to babe dagi gidi gutti uddor guri dibe, puro sobore, eire seire, edokke guri onek dagi arsal loi agonde. Mokkor bap maunore emon guri gidi gutti uddor guri dibe, obogga bojong hoda hoi dibe. Ajar to dore to rakkan sini sei, to boda digen mogorami obojongan sini sei. To mokko ajar suk guri longi teleyo. Santi jinissan do nega mogor sot je aji jayon no thai. Senotte ekko morodottun mui bolobar agedi ekko morodor dibe bap ma. Boyo lobo, mor serbo bap mar daitto mo siribot polo. Abode bibode, suge duge, hanai danai, habore sugore, tenga boje naga nakki oye nai hedokke. Bekkani jen sa puribo nijo bappore mabore. Thik sedokke ekkan daitto roi jeye. Tui otoso jameibo dole guri agon. To mokkore do to sor soriye paleyon na. Otoso sor soriguno gabur sagor guri bejara duge duge purone jinghani hade padon. Je sen ekkan dhormo jinis noi. Nijo sor sorigunoreyo je sabore suge duge, osuge bisuge, bala mondo hobor dora pore, ekko call gora pore, dogon ole onek po saba agon si, po pudobo agon, bai ji jamei agon, bare gure jebak, honodin ekko call o ar ai na goron, suddo sari no oile te ta sorore ekko call guribo te. Senge uli ekkan iye na. Sokke hi gora pore? Alulo dululo, meye doye jinissan gonji monji jinissan thebatte, hono sagori guribatte, business guribatte, hame hojja jodi tui to bap ma loge, sor sorir loge thei no paileyo. Onek somoyot sagori transfer ini sene je manuj ajkal sagori bagori guriye durot ekkan postingot jei pan. Hoito din mane ret din to baba mama sor sori loge thei no paileyo. Maje sane bile ekka sotti natte hono ekkan jinis pele, "O, ama adamot bile manuj ecchon de, mo sor sori uno idu jebakkoi." Hoito ekkan gom jinis, gom habor subor pada pore. Bala mondo ba ma, amiyo gorot nei, henjan suga one nei. Ini hobor dora pore puo pudobottun, ji jamiyottun. Sokkede alulo dululo gonji monji jinissan obo oide. Orthat se dibe tinno serbo puo ole bekkun do one ek poribarot thebar noi, je alada alada o pore ja uluk mane manuj bej oi jandoi, bej chemba family ole. Te sengori ole do bek beyun hono. Bappoi jot gom lage, maboi jot gom lage, sot thelo ba hi bappo gorano loge posaba on thei gelakko. Belok oi gele tor je ekkan daitto thaide, hi daitto thaide, sotte natte peyoj, abada jinis ekkan peyoj, jar hal porelli hole ekkan gomottun jodi juronot tele dolottun quality gomottun hombol ekkan hini de poribo. Oi Delhi je hocche bile office-o hame bor ekko conference agede. Sidu jene je dekko hocche di ekkore norom ekkan bile ekko bile silum, ekkere bile horanye durile aram obode. O babare ekka e silummo ekkan nidung. Mamare ekkan nidung, ba mo sorbore soribore ekka e silummo nidung. Gorom halle dinot dado dado silum ulle hoito ekkore haborano norom huji ekkore thanda obode ibe. Se meye doye bappan udo porede. Sotte dun dun bakke legoyo, gom jinis ekkan pelegoyo, delegoyo, bap ma sor sorire idot tulo porede, ani diye porede, jurunot tele. Jedokke gurinei posabagunore bap ma idot tulon, hiyan hiyan idot tulon, do jokko posaba jemon iyegun nadinun ba iye nagorok toyon posaba. Onek somoyot do hono din maine pune pune nino bare posabagunore. Bappoi ba maboi posabagunore, sigon sigon posabagunore gorot pelenei pelei, hudu ekkan mejbanot, hudu ekkan hamot jeyegoi. Jene je jokke gom gom bhattun doi bhat halloi ba emon ekko drisso dekke, emon ekko par dekke, dol ekkan Gandhi mela amai do honne, mela ekkan dekke goi. Thagot gurinei pobore idu dudi, ah, mo pobo do iyeni hodo enjoy gorilun, nagorok do huo loyo. Sotte ekkan abada jinis peye goi di, e manjo idu mejbanot jeye, je hissu hoi no palle o monanot mo pobore sip purer, hoi no palle o manjo mujungot. Bidire bidire je sip puri, ah, edokke edokke tonan mo boboi sot paide, hi gorot hi gotton hijeni edokke. Hoito ekko gom pen dekke ba silum dekke je hono ekkan jinis, bap mai se jinissan posabare ador guri ani dibo. Haron tor hojpana jinissan agede posabar proti. Je hono ekkan jinis tui buk gorot, je hono ekkan jinis enjoy gorot, pacchoi uttom jinis, pobore idu dudi sneho jinissan agede. Thik todrup, ekdin sei bap ma buro oi jandoi, ami dangor oi pobo. E sengori bap mare idot tulo porede. Sa Brahma ka suttot sinore hi hoye? Ahuneyo hoyede. Mane hi? Durottun oleyo ekkan gom jinis, haide jinis ok, saide jinis ok, pelegoi bap mare idot tulona dorkar. Senare hosto sojjo gurinei ole babare nidongotte, jar hal porelli di. Hi dol, e rojiyan ekke padol modol guri ekkore um edokke guri agede. Ei sedokke ekkan sneho bap ma sor sorir proti tha porede. Onek posaba agon ji, jigunor gyan nei, dhormo jinissan nei, bap mar proti man gyan nei, sroddha jinissan nei. Sengyo puo pudobo than songsarot, hudukko thande ai bekkun donnoi, ba ji jame than. Nije buk gorana hole, sona rubo lona hole, nije entertainment enjoy gorana hole, habor subor lona hole, damo itte ringi no jebak, dol dekkere eju purane mager, purane mager, sonar nagel, eju bangor igeni birat birat gurinei sonar sinan ban nagel eju. Ekkore songsarot dam dinei diyo lobak, je hono ekkan habor ba hombor. Hintu babare ekko hombol loi de porer, bai ekkan iye loi de porer. Ah, tara do buro manuj, ingle ole more de okto iyot buro manuj hi dol adol din hadile oye. Bego second hand an toledi oye, oye. Senne poja batan dekke ri. Dan das hoide Buddho bhasai senore. Nije buk guribo de, poboi bo, e damo itte no sebo, aram jinis je purana oibo. Bap mare sor sori loi de na hole, pit bagoli hei, suddho sari no batte. Ar tara do hi buro manuj, tarar hi dol dol nei, ikkunu jengani ene ne jeyegoi, hoi ekko din guri bajibiye. E hono rokom somoy hadile oyo. Ei je second hand an je hono rokom guri sigonan sotta dam mulagan togebakke dokke. Buddhoi hi hobo, gyani manye hi hoba? Mui do ejo song ektal baji agong, suk buk guribar ektal time age. Jei bappoi, jei maboi more phalade suk buk gorana somoyan jiyegoi. Onek bap mai duk hosto guri tenga poisa amene posa bare iskulot dun, iskulo fee, hostelo fee, boyo tenga, habor subor loi jade. Nijor monot je ekkan icche elo, dab elo, ekkan aja elo, senire purane magile yo no magette dok guri nijor iccheganore dabora hei tonde sabi tonde. Tobuyo pobo iskulo feettun hono gap no odo, hono begar no odi do. Pobo jahate iskulottun ada mada boiyun jahate mastorottun jor gora no oyo, derettun jodagani nide puribo de. Senotte proggaban Buddhor hoda maniye dhormo bujiye manuj bap mar proti hi guribek? Mui do ejo 30 bojor, 40 bojor, 50 bojor, baba do 70 bojor, 75 bojor oye, hoi ekko guri bojor bajibo, eh? Mor do suk buk guriber songsaranot onek kiju sebar aro baluk bojor age Bhogobane diye. Baba jehetu bana ejo song paccho satto 80 bojor oyede, manuccho hoi bojor bajibo? Bej ole paccho dosso bojor bajibo de, oi 90 ugure manuj hono bajer, ijo hor biye do. O, paccho dosso bojor bajibo de bappu. Ei poredi do mui ar songsarot dhon dolottani dini dini yo jodi babare mui jodi togange oi, suk no pem, ekdin jokke mori jebogoi. Senotte mui jehetu tok tokke ton donye, mui ekkena hoj hoj habar suran urile mor je saribo. Babar bo norom lagede, bichonan hangello pire obode, bejara buro manuj. Babar begottun habar suran soft lagede, gomottun lagede. Karon serbo 5, 10, 15 bojor guri bajibe, ei poredi ar jibonottun farok oi jebong. Hoto punyo bole hoito iyo halotte mo bap ecche, mo ma ecche. Ejette jono ode mui je e bappuno je confirm guri pem, mui siyen do hono aja nei na. E bap, e dakkot bile bej di no pailungi tore. Ejette dakkot dibi. Jehetu lak pabi obong goi aro omuk jaganot, siyen do hoi no pacche na, kormo, kormo bole hi gore. Senotte iyo jinghanit je bap ma po saba istri putro ek poribar ona, iben o agojonor magono phole loye dano phol, ene bacche songjog noi iben ekkan. O, jehetu mui gabur tok tokke ton donye agon, mo habar suorani ekka low quality oleyo saribo, mo hiyegan hono ejo. Babaro jiyan norom lagibo de, mama tojokkan norom lagibo de, haron buro de, tara hangel piri obo de, homor piri obo de. E se sroddhagan jiunottun jagibo, igun te sotputro gom po saba. Bap mare sroddha bhokti guri seba guribe, buro burire seba guribe, ekkore mon boron gurine guri sroddha bhoktiye seba guribe. Mata pitu upaddana etang mangalang uttama. Ei mongol pottan suk peye sale poise hudu obo. Otherwise, ajar bhante songro ondo songpor tui, ajar sibudanot Buddho pujot jar, ei je somaje nomaje joto joy kirti ok. Hojola habei, hotto habei, sibet bajiye jodi buk kada atti guri toyocche oi, to babare, mamare, sorore, sorire, hi, nitto jaji macche theke imerge pujja diye dumdam jodi gorocche oi gorot. Sale tui bare guri ugure ugure joto joy kirti dor manye joy jogar pulo sidi dedok. Bidiredi tui pongu oye bo oye agoj, to goranot bap maun sippi gurinei suffocated oi agonde, edokke gurinei boi agonde. Se manucchor mongol odo noi. Senotte ma bap seba gorana, mata pitu upaddana, putta dvara sasanggaho, po saba unore gom sikke dena, ghor giritti unore gome ringi sana oni. Ekka agedi sitti sabo, muiyo dan gorim, muiyo dan gorim gorette oni. Ini hitte hon hobor bone? Ei bap ma atte borongattun ei jinissan ekkan ailek age, ene je degon de. Edokke gurinei. Ei senotte dharmik dhormo palon guriye, dan dhormo sroddha guriye, ei dhoronor atte boronga panagoi, enne dharmik ma bap panagoi, iben hintu agojonmo punyo bol lage. Onek po saba jonmo oyon didi bejara, ei bappo modo pagol, ma boyo jaguluk, dine rede hojji, ek saj bhat, sinno jai suge sandi. Po saba dokkore mona duk. Ibe seleyo bap hissu hobar nei, ibe seleyo ma hissu hobar nei. Ekko potte bapporeyo hi hobo de, ekko pui. Maboreyo hi hobo, sebo hode dine rede jol, dine rede maramari. Okto okto agim gorot magala mogodima jagulu. Sokke po saba no monani, hedokke ekkan hi gurinei. Ibe ekkan okkon, odharmik bap ma panagoi ekkan mane osto okkonor moddhe bojong somoyor moddhe ekkan somoi. Jatte sitti boji hotte, muiyo dan gorim, muiyo dan gorim. Ini ekkan ekkan sulokkon gom bebohar ami buji pari de, igunor bap ma une, atte boronga une hamakkai dhormo ailek ekkan jinis nage. Nole no goron. Senotte po saba unore gom sikke de pore, tui jiyen bebohar goros. Tui modo hebe, harayo hobe, maramariyo tottun, duniyar phul golaniyo tottun, me doi nei, moitri hode ekkayo monotte. Aro purane magede, mo pobo emon adorsobadi, gom odo, ei odo, sei odo, hono din no. Je bamma hijik kajakkani sene je, jagulukkani sene je, posaba se aillege dangorot, bamma moitri, koruna, sot beboharani sene je, dangorot maximum posaba edok guri dangor. Tobe aro hudukko thande jigun purbo songskarot tarar eneyo pap gocche olode. Igun Buddho holeyo hissu noi, sengiyo thansi. Bamma joto songskari dol, asar asar mola obak. Posabagun ekkore sara jinghani no bujilek je se mogorami, je se hutteri, dhormo mono nei, guro guriyo sobidda no goron. Igun eneyo tara ago jonomottun jugule jagala ejonde igunore Buddho holeyo hissu noi enok somoyot. E se dhoronor miccha ditti sadaruna hoide. Osto okkonor moddhe aro ekkan jinis ole mitte dristi, odogodo, omohodo, ohongkar. Kormo, kormo pholore bichchonye ji. Mui je e punyoan golle je ekkan suk buk gorim, oi pappan golle durgoti obo. Iniyo bichchonye jan. Nijo ohongkaran bej, nijo mogoramigan. Bad bagi je obo mui sen hobor no pang, edokke thayo no obo de. Iyen ole miccha ditti sadaruna hoide. Emon gerenge ohongkare hajore monan emon dal banni, ei dhoronor munussore sroddhar patrobore ekkore lamonye guri toyona. Jingani dige bristi oleyo pani pole igunor patrobot sroddha no thele dhormo jinissan somi no pare. Tagologo nallu ajar pon jor jor ji guri puro. Hodorabo judi ubot pundiri guri thai di oi, sara jinghani pade do pani ekkudo somido noi, haron mon lamonye guri agede, jokko lamonye guri agede. Thik hoi ekko manuj miccha ditti sadaruna, ei tarar ekkan iye agede, ekkore monor moddhe gereng ohongkar aro hajore eto dal banyo oi thai. Bhogoban Buddho dokke moitri bani Sadguru Thakur bhikkhu sormon dhormo desona bap mar ekkan ades obode. Hissu ham no gore. Ei dhoronor manuchunore Buddho hi hoye? Tomo tomo porayon bile. Ecchonde ye andar, igune odhormo loi, ohongkar loi, hono dal ye ham no guribo, igunore hoda ham no guribo. Ei tara ye tara ekko je jebak koi, sigun do sodo moddhe hoi ekko thande ai. Bad bagi do je bappo aile ekkan sini, mabo aile ekkan sini, yo posaba onde. Senotte putta dara sasanggaho, onakula sakammanta, etang manggalang uttamang. O, emon ekkan nispap, kolongkohin, bojong iye, pap hamottun mukto, gom ham gonne guri ghor songsar solen solen, dane dhorme sile hade jodegoi, etang manggalang uttamang, ei uttom mongol, mongolor iyebo ittun arambho oi di hotte. Senottei bap ma buro buri borjon seba gorana. Hono somoyot boyojo onusare, rokto soncholo onusare, poristiti onusare bai environment-ot iyot puri ne puri. Hodo somoi amonoro judi pottan judi ekkena mistake, wrong step lo jodi oi, bojong ekkan hoda ba ham judi gora jodi oi, se uguredi bap mai guru tagure hobor pene jodi hi guri jodi ekko jogar paron de oi, sinore ekkore, "O, bojongotte na jangotte, sine baba jogar paron de." E sorottagan tha pore de, mata bidu, manyo unyo gura pore de bap mare, guru tagurore duk gurine. Senotte sot guru taguror dorson lab gorana yogi ekkore iben ekkan ago jonomor punyo. Onek somoyot somajje pagot porinei, gulot porinei, monan ore nejenei, edokke gurinei onek manye hodo somoy gome guri thakke thakke ye bojong ye jandon doni. Sokke te guru tagurbo hobor pai. Apollo na ubasokko bile hi umor bo dan dhormo gurinei jingani hadan. A omo hodo do bile hi gili ajje ajje somajje loi bonga docche yo mot khatte bile yo. Perai bile ye maje sane jan daga dagi ese gurinei. Guru tagurbo purananot koruna jagi udibo ani. Sodor pubo bojong ham gotte goi jokke tor gom no lage goi, haron hojpana agede toma pubor poti. Thik sedokke bhante soromon sot guru tagurloi anna gona dane dhorme hojpabi suge duge jokke rini thebo. Ekko guru tagurottun siloban bektittun sob somoi tor poti moitrir ekkan jorna ei dhoronor pudi udibo. Sokke tui suge thele mongole thele o gom oye, iben aro hoide mudita. Tui unnoti mongole hor jokkene indi dene de, aro sugi obo. O mo upasokko bala ok, ghor gritti dol ok, bagan bagi je gari bari aro suge mongole thadok, guru thagur bor ekkan mudita jagette. Jokke sei iyebu upasokku hidara hidara gorine guri hi mot ekkan arambo oye de bili, hi somajje loge loge bile bo hattoi diye paro daga dagi guri. Agedi do bile baredi yo hede goi mot. Ar kuno do bile hi goro do dagi dagi hao, najon bile git ganne sunye de guru thagur bo. Donle dagibo pholona appu kaidu berechi, omuk upasok ekka hoda age, moidu ek. Donle ekkuredi bojinei, gome gurinei, donle ekka bujebo. Iben hi goror tu? Umorbo sil dhormo paleye manuj. Toma poribarot umorbo gom culture, gom ekkan jinis. Tore ei bojong hamaniye, pap paniye no sajibo. Se pabo gullottun tui firi ai upasok, mui hongotte. Hojpene pei koruna sittol hobode. Senotte Sotguru Thaguror dorson lab gorana, ar se Guru Thagur jodi dorson lab gori palle tara upodessani, tarar mone hole ekko jogar ode do. Ekko Guru Thagur bhikkhu sromone, tui jehetu pabo haman goror, odhormo bojong haman goror, jinot darai nege moge osanti obo, ghor girittit osanti obo, jonme jonme pappan osanti, pejagan hajoran bajibo jokkene, ekko Guru Thagure ekka ogoman do no jagibo je moitri janye ri posa bare jogar para tumi bojong gotte dele. Hi guri jodi ek jogar dede yo ekko bhikkhuye, ekkan tomogo jodi dede oi, je ar jur guri suno no jogar, bulon do mor oye na, pappan do mui gocchong na, Guru Thagur bo sene jor gorette more, bhante more jor gorette. Ei se sroddha mone, o bhante, na guri ma. Ei jinissan gora porede sale jinghani mongol obo. Senotte Sotguru Thaguror dorson lab guribatte manye kamona goronde. Buddhor ekko sutro agede, dekkon ekko gatha. Moitri bhabona gotte gotte hon doi di je sigun jora donde. Imena punya kamena mame bala samagamo, satang samagamo hotu yava nibbana pattiya. Manye jokke dan dhormo guribe, punyo ham guribe, ekkan manyore something gift dibe. Imena punya kamena, ei punyo pholonor darai. Mame bala samagamo, bala mane murukko, murukko, odharmik, mogorami, bap ma bei bondhur proti man mojjoda nei, bor bei bor bon, bap mar proti, bhante sromonor proti sroddha sil nei, bana mogoramigan, maramari golle ole pholona, hocche baje ole pholona, surot dhora pocche ole pholona, sugar del loi ole pholona, ghor mugure dedi gocchon ole pholona, ei dokke manuj hudukkun hande. Edokke odharmik hajor bola monor, edokke mannyo loi mor honodin jinghanit lagot pabi no odo edokke. Te hi odo sale, satang samagamo hotu yava nibbana pattiya. O, Sotguru Thaguror dorson lab odo, bondhu bandhob lak peleyo gyani manuj, siloban bekti, sroddhasil. Jigune bap mare pujo goron, borjon Guru Thagurore sroddha goron, bhikkhu songhore dan dhormo goron, sneho hojpana goron, satang samagamo hotu. O, nirbano pottan dege don, sob somoi gom pottan dege don, bojong pottanottun sore dibette edokkeri chesta goron. Ei dhoronor Sotguru Thaguror dega odo mor. Hodok bulon song, yava nibbana pattiya. O, jabot mui nirban lab no gorong, tabot jotobar mui debo hule, manusso hule jonmangoi, ei gom jinissani sot manuj, Sotguru Thagur lagot pedung, senotte manye bor magonde. Senotte tumi Buddhor baniganire sroddha, bhokti, edokke gurinei Guru Thagure jodi hoi dile, seni tumi gome dale palon guriba. Aro ei jabot je tumi ei je hiyongotte, age niyomo idu siyong hiyongi, sokke yo tumi dan dhormo goccho, utto hudumo milinei, ei dagodo bhante ecchon, upasokkore mone monot age ejo jong, sokke ecchonge yo. Senotte uye mile, mile jeyede upasokko bijer gocchon, mui gom agonne nei, utto hudumobo. Ekkan sneho jinis agede. Toma manuchun sidu jara agon doi, Kusum babu dagi ba Jayanta babu dagi, especially Jayanta babu dagi, ekkore gorom manuj. Igun do emon gorom manuj, bhante hi sot pai, hi sot no pai, seni yo hobor pande tara. Karon sneho jinissan, sroddha jokke jinissan, hojpana jinissan jokke jagibo, tottun bhat tat hade ye olode hubon gom lage. Karon hoj pacche do tun. Toma posabaun je palode tumi, toma posabaune majkola sotpan nahi, sigon sak sotpan, aluton sotpan nahi, boda hola alu bajalo sotpan, tumi orbo. Thik sedokke bhante sromonore pobitro porando jokke tumi sroddha guribe, gobir pure sroddha guribe, porisuddho sroddha. Gai gai ei jinissan jagibode mo guru ta ubo bhante. Manuj oleyo do bhante ole do je human beings na te yo. Like dislike thai, monor posondo oposondo jinissan. Ha, je thai. Ekko bhante ye hoito no hoi pare, te olor guri thei pare. Ta monor bidire yo je hoito sigon sakkan no rujette si. Hoito mui huro era son no pang. Bahi dogon ele ele tere bigun hola bile gom pai di. Ei jinissan je thai. Hoito te prokacche je duhai bangi no hoi diya. Apondayok jara bhante sromonor proti jigunor gecche sneho sroddha jakke, siguno monot ei jinissan jagede. Bhante hi ton doi siyong hebo, hubon gom pai de, hi el guri tebak dong le, atjur guri bijer guribe. Ei sedokke dayok Joyonto babu dai olode toma goro manuj sigun amar sidu. Mono hoda huli hoi pacche, ekkan sugor dugor hoda hoi pacche. Se dhoronor dayok, tar mane sindiyo ekka hudum feel oi aro tomare delegi. O, mor sindi gorbo dayokkunor mottela, pittela, hutto jetta hole aro ekka hudum feel oi de. Ei dhoronor ekkan jinis agede. Senotte tomar proti sob somoi sroddha, ei je hiyongotte, ba amatte, idu je joto hissu dan dhormo goro tumi, dogan hiyong milinei mili, babek hiyongani milinei mili suge thago, ei jinissani dinei diyo mui huji oyong. Ei dan dhormo sroddhar punyo bole tomar monokamonani, tomar je ekkan mukti pebatte ba jonme jonme sugi obatte je age, ei jinissani poripunno ok. Dossen parami age, muktir podot parami, parami je hoi. Parami sobdobor ortho olode poripurnota Bangladi. Ingrejidi hoide perfection. Ami je parami, parami hoi, poripurno ona, poripokko ona, iben olode parami. Pojno paramigenire egottor gotte gotte nijo bidiredi gom quality loi sotgunore purana, ei jinissunore parami hoide. Ei se 10 paramire tin babotte guri puro hidette ekko bodhisotto. Samma Sambuddho ole tara 30 parami puripunno goron. 10 babotte paramire three ways loi iye goron de, senotte divided by three ole 30 parami honde. Hi honde? Doso parami, doso upoparami, doso poromatto parami, 10 paramire tin babotte guri puripunno goron de, senotte 30 parami honde, bodhisotto honde puripunno goron. Ei thik sedokke paramir moddhe olode doso paramir moddhe sorbo pottom paramigan olode je dano parami. Ajar ekko manye te dano hoda hole ekka bojong mone gorok, ei se gorok. Hudukko no manye do gecche lube dabe, lubotte edokke guri hon onek somoyot. Hintu gecche gecche Buddho sasonor mongolotte, poran bola mongolotte, hiyongor ekkan unnotitte, Buddho sikkeganore onek bojor song preserve guribette ekko bhantiye soromone ba ekko manye jodi seretta gorette oi, jot tar dan dokkine dorkar oye, se dano dhormo hodagan respect gorana dorkar de. Henotte 10 paramir moddhe pottom poide olode je dano parami. Joto kisu raja maharaja parami ban dayok dayika oyon Buddho amologot. Tara background story gun jokke peba, onato pindikke, hitte onato pindik oi parilogi hi punyo gocche. Visakha hitte Visakha oi parilogi, se agedi hi punyo gocche de bade, je dan dhormo gocchon de tara Buddho sasonotte, honokko Srabok Buddhore, Samma Sambuddhore, Bhikkhu Songhore, Buddho sasonotte bile dokke gurinei tara dan dhormo gocchon de. Jemon Sumedha Bosho, Sariputra ho, Modgolayon ho, igun bek Podumuttor Buddho amologot. Bhikkhu Songhore Buddho sohit, Bhikkhu Songhore dan dhormo gocchon de sat din songsare oye Buddho aro tar Bhikkhu Songhore. E se poredi bor magette, o honokko onagoto Buddho somoyot ami dijon dibe somajji ogro srabok oi pattongoi, e dan dhormo guri gora. Senotte hono baddekko tumi khanti parami poripunno gurinei bile bor makkede noi. Dos paramir moddhe pottom poide olode dano parami. Senotte kamona ekkan, je hono ekkan prarthona guribatte ole ekke dan gora porede. Tumi Buddhor doso paramire goda Tripitokko gadi seyo. Pholona bile khanti parami poripunno gurinei bile bor makkede bile anondo ode oi noi. Pholona bile moitri parami poripunno gurinei bile je Sariputra obalotte bor makkede noi si. Mohakassop bhante, Gautam Buddho sasonot Mohadutangodhari bhikkhubo. Te je Mohadutangodhari mane bhantebo oye gi. Te bile se ekkore bile birjo parami, dhorjo parami poripunno gurinei bile bor makkede bile Mohakassop de. Noi. Prottek goragan tumi debade, Samma Sambuddhore seba gocche, Bhikkhu Songhore seba gocche, ba hi doj somajore ei dhoronor manjore lagede manjore dan gocche oni. Sumetta Bose, ei jibere ami Gautam Buddho gurinei guri ami bondona guri, ikko ama guru thakur bo, Bhogoban Buddho. Dipankar Buddhottun bor makke oide, se somoyot hi gocche de? Bap mar sat piri, ma huledi sat piri, baba huledi sat piri, don dolot goda ta anjam ecche de ikkunu. Ani, jemon dhoccho bile, Nanda Kishore babu bappo bile, pui gotto, jum gotto, honor gom guri heda. Sagori bagori peye te ikkunu te ekka oye ek piri don tube tollo. Posa batte gogi di jaga jomi. Te jehetu already hiju baneye toye, jemon Mukesh Ambani dagi. Dhirubhai Ambani bane jiye se poredi Mukesh Ambani ecche di piri or se tara donani, ani, te agedi do guri belak ba sigun elak. Te ikkunu Mukesh Ambani buro oi jar loi, tar poguno Anand Ambani hi oi? E tara jinghani oi. Senne guri majonottun majon jinghani sat piri hoide senore. Ma huledi sat piri, baba huledi sat piri, don dolodor moha dhoni olode Sumetta Bose. Jogon bappoyo muri jeye, maboyo muri jeye, songsaran ekkere lang langi goran. Ekke indi somile babare debode dok, orummot somile oi mamare debode dok. Barandat nigilile jehetu bababo buro manuj, lodi docche guri searanot boi thai di, ei sen bajadi ude der, ah, baba ibot hodo boi elo, elo di docche guri. Ba mama ibot barandanot hodo boi thede, mui bare guri tunele sei thede, huttun ecche joi, edok ki mo pobo elo ne no elo. Jokkon bappoyo muri jeye, maboyo muri jeye, gai gai porananot onitto feel otte, bap mar proti hoj bana tar jakke aro. Ah, baba thakke hodo ye ele put gom agonne ne, battun hagoi ole hodak bap mai. Bappo mabo ajar het bojor ok ar 70 bojor ok, to sogene jodi thande oi, posa bappare guri tunele goi, "A tunge hokke bhat hebe goi? Ahi deri oi oi, hon si." Ekko puo mone ole 50 bojor ok ar het bojor ok, ekko bap matte je sitti sodokke feel oide. "A hokke bhat hebe goi, hi hocche di? Ada duita tinta bajile goi," esene hogan bap mattun thai di. E se jinissen ikkunu no parar, ta babayo mojje, mamayo mojje, Sumetta Bose. Don dolot agede, bori bori pitri huledi ar maitri huledi, sat piri, sat piri, 14 piri don. Ikkunu bare guri tunele hono jone tunge hoye nei, puranne hokke bhat hebe, gatto ja hoye nei, ar ikkunu tare ekke omuk rumot somile debode dok, bhat peyot bojile debode dok, ta bap ma onore ido dudette. Lang lang ni onitto feel gorer, ah, don dolottani se agede. Baba hoite, aju hoite, piju hoite, aju piju hudukkuni ei don dolottani hamelak ni no parile. Mama hulediyo aju hoite, piju hoite hudukkuni don dolot hamelak, sara jinghani tige tubi delak. Je ni no parile, saj manjonor babayo molo, mamayo molo, hono jone ni no parile, lang lang ni goranot sik sikki feel gorer. Te tar boirakko bhab jakke de, "O ma, baba jodi ni no parede oi, mama jodi ni no parede oi, aju bebe dai jodi eto hosto guri don dolot tubeyon, tara jodi ni no paronge oi, te mui hon beda oyonge, ei don dolottani aja guri muiyo jem." Hokke morone je munucchoror hokke hi oi, onitto songsarot hoyek guri bojor. O, mui baba mama dokke gurinei no gadimar songsara. Mui sonyasi omboi de, mukti hottan toimboi de, eto onitto. Gai gai tar poranan puri uder, bap mar proti lang langi sik sikke feel gorer. Dogonole sogobani serang serang or, dogonole ekka ekka haner. Joto ottalika gari bari dinei di. Babayo nei ar, mamayo nei ar, olo songsaran juro oi jeyegoi, tatte tang tangi. Te hi gocche? Sei don dolottani bekkani dan gocche de. Jattun jattun lage, don dolot dorkar oi gorib manuj, mui dan gorim bi. Te hi gocche? Sokkeyo kamona gocche de. Ei don dolottani dan gorine guri je mui sonyasi ongor loi mor siddhi lab odo, mor inir proti hono obuk nei. Mor mukti lab odo, siddhi lab odo, je dan gurinei kamona gocche de. Senne gotte gotte te Dipankar Buddhore lak peyegoi Sumetta Bose. Dipankar Buddhore ek sapta song seba gocche de, se bed bediyenot puri roye de, sen do ekkan ongo. Se porediyo ek sapta song seba gocche Dipankar Buddhore. Te bor magette, ei punyor phole muiyo to dokke gurinei Bhogoban Dipankar Buddho abirbab onei janye gurinei hoto ogonito poran bolai dhormo gyan jakki, dhormo alo jakki, progga chokku jakki. Muiyo ei danor phole jene Dipankar Buddho dokke gurinei muiyo ek somoy Buddho oi pattungoi, to dokke gurinei bor magette Sumetta Bose. Te Dipankar Buddhor monanot hamacche. Oma Samma Sambuddho obatte bor magelli de, sadharon ham noi ei jinissan. Mone hole do samara utpa gullo hojai, onek hissu hoda hoi pare siyoni. Te hi kecche kecche mone porane songkolpo loi hor. Na e samara ut hobar mone hor initte hor. Dipankar Buddho bodhi gyano chokkulo ringi satte. O, ibe do sohoj manuj no. Ei jonmor ageyo onek kolpo mone mone bili. Hobar sahos eno dole diye, lajan diye, manye tatta mokkari guribe, hoito honokkan hobak bittun no jebak hinitte. Tara mone mone dan dhormo goron, dan dhormo goron, dan dhormo goron, mone mone kamona goron de. Buddho udung, Buddho udung, Buddho udung. Jeredi senne gotte gotte aro mono sahossan ekka jakke. Jeredi prokacche guri hoi. Mui omuk danan gorongotte, mui Buddho oi pattungoi, omuk danor phole dan dhormo guri palle, mui Buddho odung, ikko aro ekka paramigan poripunnota oyede, aro ekka puranan bacchede. Senni otte otte Dipongkor Buddhore lak peyegi puranan aro tar ekka sahossani bacche. O, ei danor phole, Buddhore seba gocche punyor phole, muiyo ei Bhogoban Buddho dokke guri onagote ekko Buddho odungoi. E se jinissan dibbo gene satte, ikkunu Dipongkor Buddho. E manuccho je Samma Sambuddho obatte, onagoto Samma Sambuddho obatte bor mager. Ede hi bana samara modi hoi na, gecche gecche diriro songkolpo loi ho. Saidi o, onek kolpo parami puriye gecche gecche bor magette ede, se dhoronor sahos, shokti agede atto. Te Dipongkor Buddho aro dibo ekko sokkulo satte, sadhubad diber agede. Hoi bojor lagibo, hodok lagibo. Hu, aro sari asongko lokko. Dipongkor Buddho sere ar Gautam Buddho sere aro tejjo Buddho ela. Aro tejjo Buddho abirbab oi jebakkoi. Sei poredi den Gautam nange ekko Buddho obo, de Siddhartho nange jonmebo, Suddhodon nogoro. O sadhu, sadhu. Ei hotte, "Iccitang patitang tuyang khippameva samijjhantu. Purento citta sankappo," tor monor je sankalpo age, ajan age, poripunno ok, je bhante gune ayo, i goronde, ajirbad goronde. Ei to mono ajan poripunno obogoi, ei hoite aro tejjo Buddho jonmebar sokkene Siddhartho nange dui ekko po jonmebogoi Suddhodon raja Mahamaya goro. Ei sokkene tor mono ajan purebogo. Hi debade tumi? Je dan gorana, seba gorana poredi bor makkon de. Sil palenei bile bor makke de, dorjo parami poripunno gurinei bile, khanti parami poripunno gurinei nekkama noi. Je 10 paramir moddhe prarthona guribatte ole begottun akke dano parami gen. Satte dan dhormo gora pore de. E senotte jokke nahi bodhi, ei tejjo Buddho amol so bar bar jonmeye mocche, jonmeye mocche, lokkho koti bar jonmeye bodhisattva onei parami poripunno hocche de. Ikkunu Siddhartho onei jonom loi, 29 bojor boyojot, mane, griho tyago gocche, rajbari tyag gurinei. 6 bojor song kotor diyan gurinei guri. Sej mej Boijjagi Purnima dino. Jokke nahi Urubela sidu, Urubela mane ikkunu Buddho oyagan Urubela elode jokke nahi. Urubela sidu ei se bodgaccho tole Sujatar payoj, Sujatar onno, dudor doi gatte payoj hanar poredi jokke nahi ei iyeganot mui Buddho asonan, ei asonanot bili bodhi gyan lab gottung, ei dhoronor gurinei jokke nahi bocche, senne ekkan mono songkolpo lo. Te sokkene Maror raja nana babotte gurinei ta monanot tor jagei dinei, boi jagei dinei, deba berak gurinei, sap diba dinei, dol dol mile gabur mile diba dinei, kamona basona jagei dido jene dhyan bhongo oi. Ei se somoyot Siddhartho Gautame sonnasibo hi gorette? Buddho ekko deba tumi, enni gurinei je bangattan doi je Bhumipassa mudra hoide, je bere mudra mane tapossara. Ei se ole Bhumipassa mudra, bodhi asonot bojinei hotte. Bahom sahassamabhinimmitang sayudantang girimekhala udita ghora sasinamara danadi dhamma vidhina jitva munindo. Mane, jokke nahi bodhi asonot Siddhartho boi age, sonnasi Siddhartho bodhi gyan lab guribette. Giri Mekhala udita mane riddisali ekko Giri Mekhala nange ekko biret edo hidi dudine di Maro rajai hoito lagai dide Buddhore. Nana babotte prolobon, nana babotte maya degalli di, trishna degalli di. Ei danadi dhamma vidhina jitva munindo. Jonme jonme je danor parami poripunno gocche. Munindo mane muni indro honde. Mane jidukko rishi muni agon, sobbo sreshto Buddhore hoye enette munir indro honde, indro mane raja. Danadi dhamma vidhina jitva munindo. O jonme jonme je tyagor parami, danor parami poripunno gocche. Ei danor paramire sakki gurinei guri Siddhartho hotte. Oi Bosundori sakki hotu, bhavatu tittatu pani dalile hodede. Ei madir debotabo, panir debotabo, debibo, sakki o, mui ecche dan gorongor, nirban lab guribette, senjori dan guri do ami. Se jinissan idot tulette Siddhartha. O Bosundori, Mahapittimi, jonme jonme je mui dano parami pureyo, hotobar jonmeyong mojjong, honodin dano parami bile mor holi jakke de, ei jinissan noi loda. Jidu jidu sara jinghanigan dan gocche de, de nayo bodhisotto onyo. Sei danor paramire sakki gurinei, songkolpo gurinei, sotto gurinei guri mui tore dagongor. Mor jodi jonme jonme jodi eto danor parami, shokti dano upoparami, dano poromatto parami je puripurno gocchong, ei danor punyo pholanir darai inire mui sakki gorongor, ecche dagongor, mor ecche dorkar oyede. Ei Maro rajai more hono din ibottun tuli di no parok, mui Marore ecche joy guri pattung, bodhi gyan lab guri pattung, sorbogota gyan odung, trishna hoy guri pattung guri sakki rageye de Bosundori Mohapittime. Ei se poredi te Maro raja ari se hoi edalloi hara honiyo lab nei ar, edare hono trishna hoy gocche ar se poredi te, ho. Jemon danun tumi dan huju ar dan lago, idu do dan lago bej guri jum hom goro parapang. Biddan thodo tumi, jigun jala pelele goi geja. Dol guri poriskar dan thoyo tumi. Hintu joto dol biddan ok, se biddan ok jodi cooker bottone doi ba jodi hola gorode oi tumi, ba jodi se biddanun jodi tumi pani dinedi ujode oi, se poredi jala pelele do ujje biddanun do honodin no dibak, ajar dol oleyo ujjojje. Gejebar moto bij, ongkur obar moto je shoktiyen elo dannor husut, ujine uji goda danno bul oi jeyegoi ikkunu. Ei tik todrup trishna hoy gocche manuj, jara trishnare bondonore mukto oi jeyondoi, igunore ekkore dol dol mile di padile trishna no jagibo, ar dol dol morot di padile trishna no jagibo, tenga poije rup rongor eto kichu lub prolobon dileyo tara dor boi no jagibo, ar trishna hoy oi. Danor bijibo ujile jennai ongkur oide je vitamin an sek guri de ujile. Geje no pare ar ditiyo bar. Ei tanhanang kaya majjaga, trishna namor hono majara no tai de ar je orohon manjottun. Samma Sambuddho oi jeyegoi ikkunu. Jnanang uppadi, gyan jakke, aloko utpadi, ondhokarottun mane por jakke de. Vijja udapadi, obiddare durone oi bidde jakke de. Panya udapadi, ignorance, ogyan bek hoi jeinei progga utponno oide, tar ekku sokku joli jeyegoi ar. Ei dhoronor manuchchoror trishna namo nisan nei. Tanhanang kaya majjaga, goda trishna gani goda sek guri pelle ar te ikkunu. Maro rajai dekki mui do hari gelunggoi, manuchcho trishna mukto oi jeyegoi ar. Somoy nosto no gonne jeyegoi ar dekki. Ei thik senge tumi je debade, je dano paramir shokti nei, 10 parami bekkani puripunno gora pore. Dano parami, silo parami, sacca parami, khanti parami, nekkhamma parami, viriya parami, odhiṭṭhana parami, moitri parami, upekka parami, edokke gurinei 10 parami bekkani puripunno gora pore. Hintu tui jodi ekkan wish gorocche oi, mui Samma Sambuddho odung, trishna hoy odunggoi, mui je mohadayo odunggoi, Anatha Pindiko dokke mohadayika odunggoi, ei dhoronor jodi ekkan kamona guribar thaide oi, je akke dan gora pore de. Sette dano jinissan emon pobitrota. Sette ekko bhante ye dan dhormo hoda holeyo ham horoj gore de na gore, bana hi nijo lubitte suritte hoi. Nahi Buddho sasonor mongolotte puran bolar ektal lab obode sette hor nahi o. Ami jabot dan dhormo hoda hoye, mui do ene homo hong, mui ekka lajango aro edokke. Bari apon manuj edokke ekko suitable time pele, se hoda honge ami je pobitrota ibe. Danadi dhamma vidina jitva munindo. O jonme jonme je tyagor parami je puripunno ojje. Dan mane tyag. Manyo mongolotte seba jagine jagiba, Buddho sasonor mongolotte manyor proti moitri aro koruna, sit purona jagine, sneho jagine jagi dan gorocche, senore hoide tyag. Danor aro ekkan opposite olode lub. Dane hotte tyag guri do, manyor bala odo, mongol odo, bhikkhu songho seba guri dak, mukti pot pedakkoi, babare seba gottung ar gorib gunyo seba gottung. Dane hotte. Danor opposite hotte lub. Te morogar bajok mui pele obo, mui pele obo, muiyo pedung, muiyo pedung. Ei danor opposite lub. Senotte, ei mukti paramire jodi puripunno guribette ole, sorboprottom 10 paramir moddhe prottom poidi senotte Buddho dano parami hoide. Ittun akke arombo hoide. Senotte ei jabot tumi je dan dhormo goro, he, ei upasokko dagi ei jabot ba hiyongotte. Tripurattun onek upasok upasika agon. Mui di soge no degong, hintu online-e dan dokkine goronde, ei dokkine tenga poise jar je duronot age. Senotte Buddho sasonor mongolotte, je jittur hore puran bola mongolotte. Mui do ei jabot hiyong banongotte, bagan bile ekkan bana loide, bade se bagananot phol dhorile bile mok lobode, sen noi do. Bui bile bo diyen hinye de, biret bui 1000 dano. Sen guri guri mok bo palibode, noi do. Bande bile bo ekkan, emon ekkan gari hinye passenger bobatte bile tenga hamibo, tenga hamibo, mok lobode bile bo songsarot jebo guri, noi do. Hiyong banebatte manye Buddho hodani suni pattakkoi. Manye dhyan bhabona guri paridak, sromon one ojon gome thei pattakkoi. Sibuddan odo manye bhabona guri pattakkoi, otto sil dhuri pattakkoi. Mui banangotte hiyong mok lobatte bui noi hinongor. Nahi bagan bajibe gorongor ekkan ebo ghor giritti songsar thangebatte. Sette porisuddho danor hoda, Buddhor sikke hoda, jenit darai ami ekkan dangor ham guri. Je hono ekko dayoge ngotte mui 1 tegeyo dan goronde more Google Pay, GPay. Obo ta juronot ta sroddha oi pare, ta capacity oi pare, te 1 tenga dan gocche de. O, teyo sugi ok, moge hoi bala ok, koi sob somoi ei moitrigan mor asirbattan thai. Hintu je jiddur pare je ekkena honi, ekko manuj 20 tenga age, bana 1 tenga dan golleyo do, sen do no oi aro sen okka, honi? 1 tenga, 1 tenga, 1 tenga do homedi 15 tenga ama idu iye gora pore, te ekko ittola pai di ama sidu. Edokke gurinei. E thik sedokke je jiddur pare nijo somorthogan sine sei, nijo iyegan sine sei, Buddho sasonotte do some contribution, ei jinissan hoye jonge hoye jabot. Sette tomar je ei jagat hojpana, sneho, tomar je ekkan sroddha, kormo, kormo pholoti bijjej, ei dananit darai Bhogoban Gautam Buddho jennye guri marore joy gocche. Tumiyo jonme jonme dukkun honde pattagoi, bhobo sangsara dugottun mukti oi jedagoi, trishna hoy guri patta. Jabot orohotto margo phol lab gurinei trishna hoy no goro. Jidu jidu jonme dagoi, gom hulot jonme dagoi. Emana huli, poju huli, tirjogo huli, peredo huli, tomar hono din jonmo daron no do. Ostokkonor hono ekkan bikolango bojong somoi tumi lagon no peda. Oddonga heluk kalak bile madi dagene goro dage hon no pai, palok nadolong bile birenan bile bojong ge sedokke jinghani tumi no peda. Ekkere bile osuk, emon ekkan osuk oye, jinghaniyan bajinei hobo jeda agene mora age hon no pai, sedokke jinghani tumi lagon no peda. Obode obade moron, bipod apod tumi lagot no pedagoi. Sob somoi sadi madat dile jen nahi jora hudubo direct puri no paregi, baredi poregoi. E thik sedokke gurinei ei dhormor danor shoktir bole abot bipod bek baredi puri jedogoi. Tomar sob somoi dharmik ma bap, dharmik itto hudumo, dharmik posa ba neng mok tumi lab guri da. Sotguru Thaguror dorson lab tomar odo. Buddhor sikke paide somoyot tumi jorme dagoi, aro Buddhor sikkeni palebar moto sroddhar sompotti tomar monot pranot thedo. Sot sot hajar hajar bhikkhure dan dhormo gurinei, icche puron mono aja puron oi song dan tiyag gurinei guri, soyong nije dhon dolot icche puron oi song bhog gurinei guri. Tobuyo dhon dolodor obab obijog no dedo tomar. Aro jonme jonme purnima san jen nahi ajar tara bereye guri thele purnima sanan je pegottun bek potpotti. Edokke jinghani tumi lab guri dagoi. Jonme jonme ei je maramari, nitto bom pude, nitto lorari, hakke hakke poja jugulona, hakke bile manye hodole dedon di, bejadi hari lodon, ei dukko boyan tumi honodin no pedagoi. Jidu jedak nirboy, icche puron oi jong, mo jedak gulon mone oi, sedak gulon santi guri thei parana, ei environment tumi lab guri dagoi. Hadabon, phulbon oi jokkoi. Duniyar hoto kiju hosto bittoni toma idu ele gai santiye puripunno odo, suge puripunno odo, ei jinghaniyan lab odo goi tomar. Jonme jonme sugi onei tomar sob trishnare hoy gurinei porom suk nirban lab ok, ei kamona loi mo dhormo desona ani bottun gorilung.